Бӧрья кадӧ отир сё етшажык пондісӧ видзны пода. А эд мӧс важ кадсянь семья понда вӧлі медшӧр вердісьӧн. Кытшӧм причина увья отир дугдӧны видзны пода, пондыліс тӧдны менам коллега Надежда Кривощёкова. Галина Матвеевна 50 год гӧгӧр видзӧ ыджыт хозяйство. Пода быдса карта, и мӧс ны коласын медглавнӧй кормилица. Йӧв, нӧк, рись, яй да мӧдік сёян — быдӧс этӧн вердӧ мӧс. Этасянь дугдыны видзны ассис любимицасӧ инька некыдз оз вермы. И мыля ӧння кадӧ том пӧлӧс годісь годӧ вузалӧны подасӧ, Галина Матвеевна вежӧртны оз вермы. Дышӧтчӧны, видно, работа эд мӧснас. Мӧснас эд работа, турун колӧ керны, вердны колӧ сійӧ тӧвбыт. А ӧні томмес, неокота томмесвӧ. Статистика сьӧрті быд год вит да унажык семья дугдӧны видзны пода. Сідз, пример вылӧ, Ёгвинскӧй поселеннёын олӧны 4,5 тысяча гӧгӧр морт, Ёгва посадас 1200 олісь. Ны коласісь Ёгва посадын мӧссӧ видзӧны дзир 20 семья. У нас больше держат, конечно, Мижуйская территория. В Ёгвинской совсем, начиная, каждый год сдают и сдают коров. Всего по территории у нас в этом году было только 736 голов. В прошлом году было 790. Коров в этом году 311, в прошлом году было 390. Кӧркӧ керны турун пода понда вӧлі ыджыт проблемаӧн. Сэк колхоззэз ытшкылісӧ быдӧс видззесӧ, и кыдз ӧні покоссэз эз вӧлӧ. Позис ытшкыны дзир вӧрись кушиннэз да берег доррез. Турун ытшкисӧ литовкаӧн и ваялісӧ ношаӧн нето вӧлӧн. Ӧні жӧ керны турун туйӧ кӧть кытісь, да и техника эм быдкодь. Но мылякӧ быд год томмез орӧтӧны ассиныс хозяйство. Мийӧ огӧ видзӧ мӧссӧ ӧддьӧн уна год ни, слишком невыгодно. Ковӧ транспорт нанимайтны, ковӧ отирӧс нанимайтны, и ӧддьӧн жар керныс, и быдӧс ковӧ уджавны. Уна сэтчӧ вын да время. Сэтчӧ деньга уна ковӧ, и заправитны тракторсӧ, и вештісьны ковӧ, и отирсӧ ковӧ вештісьны, и выгодней босьтны магазинісь сійӧ. Йӧв да йӧвись продукттэз магазиннэзын пыр кольччӧны медвостребованнӧй товарӧн. Литровӧй пакетлӧн средньӧй доныс 35 руб гӧгӧр, рись сувтас 130 руб вылӧ, нӧк 50 руб вылӧ. И быд годӧн доныс эта сёян вылӧ содӧ. Аслат мӧслӧн йӧлісь туйӧ кернытӧ рись, нӧк, ви. Магазинын жӧ босьтӧмись он кер нем. Да и аслат сёяныс унапӧв чӧскытжык да полезнӧйжык. Кытшӧм чӧскыт. Вот и Галина Матвеевна лыддьӧ, мый аслат йӧвыс пыр ни буржык да чӧскытжык. Этасянь кытчӧдз эм здоровье, мӧссӧ пондас видзны. Надежда Кривощёкова, Егор Кудымов, Вести Кудымкар.